Member, aku Rangalungbe, MAC, साथ आदरणीय Donbayan Thousand जी, EM Economic Council, aige, oh, kumai ni le. Ani gu saibe Nova, member saibe, la aige, DCO ke, sinte ke, leader te le bam ne president, secretary, le office bearer, kiren mak se, kelo ke tam tam ne, hele rahang ne, akom di ke wang ne, du ton di de lei, du sui sang de lei, tunu sa rai ne sa de, namai gun dui de, right to the Zeme Hindu Student Association, 1967 ge kum gerang telung ne kum chu rei ge sa do rei chi peling da, namai a, ke ke ne ga ga tang da, mi da hang, hang da hang ye run na la mi da, le ko association tang de de. Pai, kone da pujili tam tam man ta lu de, namai, ka chi le, ji ge ne, kung ge ne, tang ge, du du, du bi ke da, mi sui sang ga, ra tu mong ya sang ga, ni du, wang la du, mi sui hei bang da, mi yang i ma, mi ma ni du ta di, hero ge wang la du, tang la tu ro, zi a ta ma sui lei la ne, pa ne ne, tai di de mi sui da, ra nge da wang sang da. Zai zai anui namai misui lang lu mai da, misui mai ge da tewsak du, Golden Jubilee chak ni da, tewsak du bam ni gu da, kanta du bam ni gu da, lei se du, samchi ge lei da, anui jing ra mai la lu da. Dane, ai wang lu chai si da, kechei nei sai nei da, che da. Anmai youth kacheube, kepie sing ba, rahang ria, kum kereu mi ne bene, kum hem leu ria ke de, peace tit ka da, rahang heleu. Pahname, haimena rua lu ge youth kacheu kau, dictionary ge rau ta ge, and especially chide, mpeu mi bau rang kau. Chidane namai kami chi ra ge youth kacheube de, hena ria, heleu me lei da, rahang lei la da, ani ziem che ga, rahang heleu, hena hena ria da. Chidane youth kacheube de, anui lung chi ra, parimba chi ra, anui chi kam da, kelo ge lei ze hangse lei se bam zene, namte ze ranchi bam da, chi bam ze namai ga, anui gu heraka me gu lungbe zai ge du, leu rangchi zene, zat ranchi tu da, da ze rahang heleu ne, mi gu duty, min debe chi le ni lei. Namai anui ngaube tak ge, kanthabe, leisi chiabe rune mak ze kanthabe du, tau dibe lam ga, namai leisi chi lu ze samsam keteng, ui hang lak tei du, matric ke pass tew lu kechang ra kanthabe ge de, football la da, volleyball la da, cricket la da, kechang chang na kanthabe India ram ge, mi sang lam ga. Kane pe. Chigene, namai, tewchi ma, pe gu nukri du ngau da, rangkâng du sa ra da, chang na lak lak ngau tat lam lei. Chige anui raka gu dun sa ra da. Chigene mai, mai kane youth kacheube chi sports gu da, ane kat ge, cultural kacheube nde gu du, aige, nang chi ra nang gu, helim heleu, aige ramme culture ge gu kau la, kera namai ka, leisi ri namak se, leu tewchi ne, namai, pa ne ni den kau la mi da, rangkâng la mu du, pezi tat du du. Leu da ne, chi mi ra da, James se ge leu da, mi ke, kau di lang da, ane pau, pai keching ra de ge, leu si chi ma, leu si du leu ne, pe zan du la de le, pe cham nam du la de ze bam ko da, da kau di ka sang da, ane ne man da leu si ge te de ge, chi ram du. Kelung se du teu chi ang ngau se i da, kane mi ruak i ra be peu ma, practice tew ma, teu sang teu chi gu ne, zimna man cha ze hi teu chi gene, mi zi ta ra gu, ni chang ma kere da. Mai ri bio ge teu le ze, na tam le, so, le teu le ke bi nen da, minute kere mi ne pe le ge, le, ka te ne, teu wang suruk sena, sukui te teu mak se, leu na leu chum, pan deu peleu, introduction tew lu ze, tew lin i lei ke zeu mi du kia mai da. Zai ne ne mai, helame tat che ketam chame le na tew chum da, singer pa mi da, ra anui le singer pa ku, mai ra sam ra ma, kechîngme leu du tew, modern gu du tew, pega tew ramme leu du nto sang da. Chigum ze, chigum ne, bia gu du anui, bezat ke, besa kerang tew di, rangkâng man bia pi dai du, chang ne la ge dia, le ngau da, ui, ngau la ge dia, da le anui, Abraham dun sa ra, kechîngme na, kechîng bau bam lo ge de, anui ketei ze, chigum ramme du, radio station du kai ra nang gu, lalang du, tew ra nang gu, helim ze ne, mai ka pening sang da, helim tew chi ze, professional sung chu ta tew di za, rangkâng sa ra ga da, ang kereu ge team bam di za, lakh lakh na hire tew da mai za. Chidane anui, mai lesi ti, tia lu metric ga, pere hang la ta de ga, ma ti sua ra ga de, hela la mi hi te koro ta ta, a che ra sua na, mi ki lu bam lu de, hele helim, ketei chi lu, kan ta bu de, mi lung kai de, ta chi lu za, ke nga la de. Namai sipai to ra, Ziebu du pat lau, recruitment tew ri ge pie re ge, pakpe na na dui lak ta le, ni da lu ma ta le ge tew le ni sei gum da. Mara ma practice tew da de ga pakpe ge ne, tit pak chi da de ga, ma du nang ta da, sipai ang ge kalang ta da. Mai ngi pum ta chi, wel ze ge ne ziebu le ga nang chu ma. Nu kri ngau da. Chigum ze kecham cham me kan ta ge la da, da chi dun cha bam ra nang sing lei. Chi ma pa ne lun pa ram tu da, youth ne culture organization pung le chi pau ling ba da, chi ge da ne, cha le tew ra hangge, ting ge ra da, chi ze na ne eko organization pung den to tu le da, chi da ne ne Abraham du le chi rin mak se, ai du, mani ting nsa ra nang de. Are namai ka, nang me chi kam da, organization bam me leine ge, leisi na me organization, leisi na student organization du de, kedei re ni hing da. Babang bam nung ke ka ketei me lak tam da, da ga ma ge ba kau ma ke tei su de, leisi na me ne nra su lei. Di da, government de lun ke ra tang kau. Chigum ze, ma youth bau du power mi sung a bam kau da. Youth bau ne, helung a lak kang kau mei, agitation tew di ya government du, chide lun keu. Chidane youth bau gu power mi sung a la kau. Daze anui gu power utilize tew ra, ai mnan chia da, kan ta bu lei ze, leu rang ne kan ta kau da, kechîngme ma du, chide part te ra du ba da, helim leu ze ne, helim leu te bu, dun lei ze ne, leu ze, kechîngme ne, te ge te bi ze na ria ne te ga, de ga na mai ga, anui de ga facilities mi song la, la mi de lei. Chidane mi mi ge du keng ga la. Ra hang lu lei za, ai bera ma, anui te su la ga. Kane pi wang de ga, anui ai bera me thau di be dun sa mak te. Anui tei sak ku. Anui tei sak pe kane lun su di da. Na ngau ai dege, misui du sia mi dong ga. Na ria du na nu te ga, zene sam sa ge te la da. Anu ne chi du lei lei te da. Nang ne mai ka le ramme ne, kechingme du le lei lei da. Te ga, kechingme ramme kot pe du nang ne ta ki be te lei da, nang ne nang te da. Kane piang dege numai ka, anui ra hang ramme lei ma, sema kane ra hang ramme tei sak den sa du lei, party tei lei mei, birthday lei mei, to picnic lei mei, ai gu mera nen sa ze tei sak nen sa ze, tei ke sang ke re de, mi pum den goi da, pak lei pak chi ta da, Namai mi ne dam nang te dam nang de. Namai kampi bang ning lau. Kampi pe ni sang hai nang te da de. Mere te lau te da. Tebe chi bang ning de lau tebe chi. Mi hung da. Pi de lei de te te da. Pete pete da na. Tebe chi bang lei de keu lak da. Kampi bang lei keu lak da. Ngbung pui di kesang na la ma tau nung kalak ta. Rang helem du, rang ne dim na hing da, kan sa da. Ega teu sak ne, teu ran di za, so mai na mai. Ta ki be teu rang ke teu lak de lei. Zim na ke lu so ma, kane kak kalang lo nang ko. Ka ga ke ze, kechei bam le, kechei gum ze, mpau mpan ne sa ke, ta chi gum ze, dim na ke bam le le ze, ni ze nen to de, chei bam le le ze, ani, ta ne ni ge mi lung kai mak ze, nta kuai ta da. Sida na ai de, rang rang sia da. Chi rana ka ma leu le du, ke kat ti na rang ai da. Leu le na mai ka mi sui sang da. Ani ko pai me king de. Ani king du. Mpui mi du ani si ki tera na pe ma ko. School tara pe ma. Pe rin ta. Mpui mi du ani si ki tera ka len tera. Toma na mai maram ki ta ki da. Ana bam lo le, mi dun sia ra. Peli kedui ne bam lo, leusi ki ta ti ze ne, kau pa kane sia lau, te le ning lu da ne, kau pai ma ma ning mau da. Pumi ba school pe ma le, te da. Ngau lungsui sia sang bam da le le de mai a. Ani rang rang ga, kau pai bo le da, thau de le. Te ki da, te chu a da le ngam ne ka, pumi school pe ra, ngau long bo. Mina gu ne, mi chang gu ne, na ma mpui mi ne leusi du wi su su dai ra, ai ngau lu sui ra, wai nukri du ngau, mpui mi ne, ka te li ni kan di, kelum ki du tan di, ro ngau du, kuni lung kai sang, lung sang na mai ka ne ngau pa ten du, pau ra ma sang da. Ndi mai na ma pe mi ba kang da, student na mai a, freedom mo da, na doi na gu rights ka te la de. Kane i ka sa ni de. Na mai toi da. Ne ra ka ne le ria le si chi de. Nukri du ngau da, ta te ni ni ga ni ngau pui de. E ga, ai de ga. Ne ra de ga, mram pe ngau te, mi pi, ngira pe ngau te. Anai ki ze, mangbau ngau tew tat ta, dega mi sui sia be ka. Chidane, namai ze me kechu, anui pe za di le, a di nei le di da, tie nei le di da, mi zat kerai du, lem du, ram du, soma, kelak tew ra. Ma ti da, namai ka, pei mi, ne meram zat tu wang a ze, wang a ne, mi kiri a sia du da. Ai, koi, koi ne. Mi lui du cham tat tu da. Mi gu DNO du dau dai da. Ti gum zam pui mi du, a che da. Ram pe ngau, ram kiang tat ti da. Mi na mi lung ke da, ga ri a ga du da, tap tu da. Zeme chang tat tu da. Ai ke bok tok ka di da, Zeme. Rian ti a du a de, Zeme chu ra du a di ko. Ka ke bok ke zat pe tu de. Ai da ning ting a de. Nang no le ma ne ke chi mo ne mai ka i de sia ze. Pe za me nang tu ra ko. Ko mai mai mi ko re ka u. Rani pui ne rang de. Le me meram nau te ba puni ko, meram nau tu ta ti ba puni si, ko sia bu de lei. Kane meram ki le na ni je leng rong me nau te bu da puni ko kar ga ku lei. Na za na ma ga. Nang ne meram nâu tew se lau, meram tew lu se lau, pe zai kerai du kelak te lau, chidene nang lung tuâ gu lei. Zomai namai nchang nang ne lung tuâ hang gu lei, lung de sie gu lei. Kedei peireige hera lam gu du, i gu, chidane anui kebuak ze lung ra mak lei. Mai lei si, chibe lu, cheibi lei be mina pe hang lei, ziemmena ki kau da kau. Eme bi wi hang bam ne ze pelung i mak ta, chidem pau sia gu. Lei si chi ne kela ga tei kau mak tu. Helung lungsang ne tei kau. Hera Tingwang ne tei hedau kau. Kane namai ka, katei sa ne la smartphone tei ai. Smartphone tei da da da, pui pui chi ta da. Nai ka lu ne, pau pau ze kelak tew da. Pau tei ma ze kelak sang dai, cha du ta da. Le ra sang sia ka sang da. Hera pei de le da, anui lungchi mak ne pau sia, chi sang de lei. Chidane, Abraham anui ning nia de. Namai ka youth pung ta kibe leine pung gum ze, pezat peram i ra hang ne, dite ra hang, pezat i ra hang ne, anui ning mak ta. Meram nâu, meram ki nâu tew, anui ze meram ga na pe pe la ka, ma, meram tat le, ma dam lei tat le, ze ma da li, da li, tut kai di da. Aine, mpeumi ramme du, meramme du, zat si chi a ma da lu lu, tomai mpau sia gu. Anui mai ni pie dige, meram zat du ma, kelak tew tui me lei, na lang me ge hap lei. Christian te du so ma, raka ku so ma lei. Mpuim du tew gu, kau rega du tew gu lei, ma chi ma. Chidana kora sam na ne tei mi da, namai ze chi o, anui pa tew li nen to tu. Namai, anui Abraham chi mak zene, tau sia gu wang dei. Aine na lang me ge, karang ge. Namai hena ria. Leisia chi sang dan ne tat tat ze. Gu pocket ge pen du kai ma, aine notebook pen du kai ma, te kum ra, ma te ne, mi du pen ne dau na kau, pen na ma. Du tim wa la, lu ta tu ra, hanam ta ze kie di ma, tum kum hanam ta chia la. Chi gum ze ma lu si chi mi le pu pen de, tau di kau, he kie ne. Chidane ai de tei kam ra compulsory. Mi dage ga ba tei so, ma kum ra na hara gu ne tei ba. Chide du nei da. Zai ne, ta tew leine ga ne, nting ra ga nang de, diary du maintain pe ra ga da. Namai, nsang ne nrang gu lei. Nda anui ting, anui chang ge apau, organization ge pa tew ne, anui kinapeu, college sang ge, pa du secretary tew bam da, rani pui da du tingkala bam da, pa tai ngga de, mi lu chi ta da, achu ne nei da, diary, i lei diary peu da. Kesasa, a dagene diary ne lu tat te, mi sang a rani pui du mpau ra hangge, to tarik sa nang ne nguang de lei, gu diary pie nchi gu pie pat. Dege diary mai ka, most important. Mi lu chi mak chi kam ta diary pie de na de, lungbe du mi du chi de kam e. Ra da ai diary tei ra da. Aine, ma tew ze, namai ka du article tew lau, Sabina rang ge. Tew da, dau ai de, ye, nang gu article tau de. Article chi, Sabina ge tew le pie mak tu. Heleu ra na leisi kia ni mak lei. Leisi rau dei pie mak ne le pie mak lei, book le ta mak lei. Daze nang book poine kat keleu lu, kelum ki, kelung dui ching ge, sam sa ra ngu. Leisi rau lau. Chine i rau lu la da, himre chak dui ge, opening te lu gu, pe zi le, mi me kua. Mi me kua. Mi mi dum chi ma kong ko ta te la, mi te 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 kong ko. Da le pie ne ta te la, rang mi sia mi chi pe kong ko. Da ne am pui chi ra ko. Da hai me na ne cha lu le. Lene kilung ga, pau ge ne, library ga, le lu si chi ne ne. Nang mi gu room ta bam da, office room bam da. Zei room da, aine wang gan tau ra. Te sa pa de la, na ma da le la da na, ngu room ga, library, lu si kan nam le ne. Story ram na, rani pui ra samai pau de bam ta, India ram na, freedom fighter tau tau me, jim na gu chi na, jim na pau, la lu kai lu. Namai constitution ne bu bam misong la da. Mi mi gene rok kai rok kai da kia kia. Constitution nang chi da de nang. Leader nang kachang u hingde chi du da. Neka leisi chi me da ai du te a ba. A leisi du pek kama du. Pa nang nang da. Nang ni du ngau ne ma isua na te te du la la u bana. I practice te tu de. Agu rom ge. Almere rom ge. Leisi leine, tamtam ne. Zeliangrong me gu, tamtam ne leisi ramme, India ramme gu, rasam ramme, kla ne i ramme la kau. Dane, ai rum de library kai mak ka, mak ka. Da na lang de, ani pa te ne ni ga ke, iji te si de le. Namai ga India ram ke dei kre ge. India ram nu ma ke dei kre ge RSS te mo ge. Time factor ku te ko. Ai kun ta kre ke ge ma Hindu de ne. Ni ne kre so ge ten tu tam ra ko. Mis tim ra ko. Chi de na forward te le. Pin mak le kan to le. Ania, tate ne, kunta kat lei tew a da kunta, i wang chi lei ze kang tew wang a lei mak ze, pa ni chi ka lu gum ze, wang ri da ze ga kunta kereu kena ge meeting te lei, lei kunta kat ne te. Kunta kechung ne ba dai lei, kunta medai ne ba dai. Ele ga na program i mak ka, chi gum ze. Namai na me lei ne, chuna ne practice te lei gum. Heli ra kau. Miki ram, miki ge ning gene lu kau. Ane chine program ge ti ge di ge nang, kedei rei ta su nang heleu ra mak kau. Chida na ai da ni chi ni lam da la, mi lui lung ge kai ra ga, mpau mpai ne, lung ge zai de, kang ngam le bam ma da, heleu ra le bam ma da, chine ze ne, di kau. Anui a sai ramme mai ka be le, ai ni gu yem sa le ku da ming la le, ku pian pe du de ching ni la, oi pian pe me le, je me ka rai ga, a pau. Anai, chi de hera Tingwang chi ko, kari ze le. Ai na haimena ne kedei keren de lu ne de. Kedai chi ke point ni sang la me ga ne ma, anui ni ngau de, micham na dun ti ki dau, pie di ge ze, mi du mo ma ge mu pui ze, ang sang da. Kam pom en pom mai chi me da, mi du dau ga, kane phone te ga mi, le pui da le, ui, pui tai ne, te, chi gu ka ra la. Zim na du chi, tau na la, pom na u pa, i sang na chi ne pa hin nam du ka. Ra Tingwang rune mak ze zim na ge ching le le ge, hing na mai ga Ra Tingwang kang king ka. Chi da na ai ga ne mi lui lung i le. Anui tei chu mak kan to la te lei. Tei sak ze run ne ran na mak te lei. Kedei pere ta pe pe ra. Hereu ra. Namai lui si pi ta ra ze pui pe ko lak sia ko ne ra. Ne ra ga. Le le ze. Ngkau ne ra da. Pa lung chi ze ne. Pa tei sak ra be ke ne. Luk pe ze. Kena zu zim na chang ha mai. Te lei la mi le. Chi dum pui pe, mina nu kat lebe, ani, hena bau ne chi ra de lei. Chi da pui pe ko ra, pe ra da, chi da na lung pui a yu lei. Mama, ani pe pe la da, pe pi wang ai ne chi ra de lei. Da da pui na na, haimena, ai de ni, ai da, so mai na mai mat ti mat ke fu ai, chi ka de ngau chu de lei. Na mai ni, program te ga, kum ringeu pei da, pe za ta tew ku le. Ui, ne na, zene, Hindu system kung chu le la, kung riak su kang tena da, ani ta te le. Lei su du, mi lui lu na na le chai bam le da. Pere pere, Ra Tingwang ne rang me za ta tu. Le le za. Bam ting da, lung mi lung dia ka ko. Pe za du, pe te ra to, ki lung kang ne i de na, lang du ta ku chim de. Ma ki be zai na, na ni te chang ne, ko bau cham le se lo. Ra Tingwang ne hing nang ne, so mai na mai. Ani, ra ni pui ne sa dia, ka ni ko pa ne sa dia kum de. Ani ne gong le de, ui, gong a te lak le u, ani bam ga gong lu me. Pari ma ne u chim da le, le, gui da la. Ki da ne sui sang da. Na, tene su a gri pe chei ta ta yang, ani pum sia li ra, sam sa ra gu di ra, ni la tu sia da, ni ma ni sia da, le su du, mai, Golden Jubilee ke chang ni ngau kum ra ko ma ta za, ke chang ni, bang le, le ne, a zi kai se lau da na kai bi da, mâ tew sura da ram kum hai rei di su lu kai ra da kat lei. Di gum da haimena, misui da, ai ya, mai ka Golden Jubilee ga, pelui ga, haimena ngau lung chong a na mai du, ai na i so ne i lung tua ra, lung zai mi mi du, chi mak kai du, kechî ne ta le de be sai sui da, haimena lung kai le, mâ te mak se. Anui kaningbe, anui ning tau mak gene du chibe tau leu lei ze anui lung de lei. Aize misui da, nangnui ning ting a bi ze na, aimena to di da, chong a na mai na, Ra Tingwang gia gene pui ze, anui, ka tum sa mak ze, o, pa ki bi ra, sam ka le ka tu ze, lung ra hangge, aimena bi wang tei, lam ze pi ne, na lam, ra haimena du, to ai lu ze, ai ne, a sam ka mai lei, lum lei. Sam itu sangga. Sam kesang da, ze mi lung wang du chang kesang de lei.